का बे कलौआ? हाँ भैया। खर्चा पानी कुछ नहीं आए बे साला, चल कौनो व्यवस्था कर, प्रधानी के इलेक्शन आवत है, कुछ जुगाड़ कर कौनो। कौनो चूतिया बनावा जाए का? हाँ, बना बना कौनो जुगाड़। अरे ललुआ यार, चुनाव लड़वइया बा। का बात करे? सही है? पैसा सारे पास अकूत है। और सारे पता नहीं लड़ा कैसे जात है। चल सारे यही बनावा जाए। तो एका सिखावा जाए लड़ा कैसे जात है। लास्ट में चल एका सारे काट। याद करे। चल, आराम से चल बे। जाने, लाल हाथ सारे खाली लगा। एका सारे इतना तगड़ा चूतिया बनाऊं ना कि आज का याद दिया दी। हाँ, बाप रे, रागनी सारे लगा। बेटे, ला तो कुर्सी ला तो। कहाँ है कुर्सी? दे यार, ये है प्रधानी लगत है साले के फार्म उर्म भरे के है। और तै ये नौछा नौछा हमार लिया तो। कहाँ बा? चश्मा उश्मा लिया। बाबू, अबकी ले जीत जाए, फार्चूनर खरीद ले। फार्चूनर? अरे, तब ठीक है, कोनो बात ना है, लखत ही। अब की जीत जाए, संघौआ में ही पुल बनवाई देई, अब खेत वो समथर कराई देई, और ओकरे बाद दो चार जने कॉलोनी दे देई, दो चार जने कॉलोनी दे देई, और जीत जाए तो अब की हम का कहा थी, अब की बनाई दी कायदे से। कॉलोनी वॉलोनी केहू जिन दे बाबू, जीत जाए। देश में हमको ओटवा कहाँ से मिली? एक दाएं जीत जाए बस, ओकरे बाद तो दोहरा में जीता। अजी यार, लेकिन ओटवा तो कॉलोनिया देंगे पर हमका दो चार जने भाई, तभी तो हमार पहुंच बनी। अबे कहा जिन केहू से, जीते के बाद कुछ जिन दे। तो हमहूँ सोचत ही बस, अरे भाई, बाकी देख ना, ये तो सब ऐसे देखत रहा है बस। जेका देख ले ज्यादा लाचार वो ही के देव, जेकर घर में ज्यादा वोट बा। अपने घर में कूलर नाइन बाबू, कूलर ले। लखत है, जीत जाई बिट्टी, तो ओकरे बाद हम लियाई दे, जानता है ना, कूलर लियाई दे। आज सुनो तो, कोनो कलौआ चूतिया बनाए थे बे। आज बनाए दे, बनाए दे। हाँ, पैसा कौड़ी बात ना है, ना है बात। जय राम चाचा। अरे भैया, अरे ललऊ भैया कलऊ। जय राम जी की, जय राम जी की। और भैया बैठा, बैठा। बस ठीक है। कैसे चला? बैठा, बैठा। बस ऐसे आप ही देखे, एकदम आज जमाए हैं ना। भैया जमाई न तो का करी, अगर यहाँ लायक न रहबे तो लोग गांव देश हमका कैसे समझे कि प्रधानी लायक है? जी, अभी। समझे? यही हम प्रधान जी जौन बतावत रहे। अबे चीन्हत ना आया भैया, हाँ। काका आपे हैं। हरीलाल प्रधान हम ही हैं। लेकिन आप प्रधान एक नंबर लागत हैं। तब भैया, आप ये जनात हैं। ये बे तो हम सबसे हाथ जोड़ते भैया, एक बार अबकी जिता के देखा कम से कम। पूरा बोर्ड प्रधानी वाला भरा है, चाचा। एकदम जान ला ऊपर से लेके नीचे तक। ललो भाई, हमें देख विचार दे प्रधान। अगर अबकी प्रधानी जिता दी है, खड़ंजा, सोलिंग, नल, कॉलोनी, कौनो चीज बाकी नहीं रह दी, नाला में साले एक बंधा बनवाई दी। बहुत सही प्रधान जी। जान ले। एकदम प्रधान जी। सबसे पहले, हाँ। टिकट कटवा दी, बन जाए। ठीक है भैया, ठीक है। आप, आपइ सब सहारे, आपइ सब भरोसे से हम लड़त ही। जान ला पूरे गांव में हाँ। ललऊ कलऊ। हाँ भैया। दोनों जने पूरे गांव में प्रचार आपके करी। भैया। सारा वोट आपे का है। ललऊ कलऊ अगर गांव कहि दिन इनका वोट दे का तो नहीं कोई। एका जान ला कि दारू, मुर्गा, पैसा, ई सब एकदम जान ला गुरु और ललऊ कलऊ भैया जान ला कि हम एकदम फ्री कइ दी, ओ सब ना। हाँ, नंबर एक हमका जितावा और वोट दिवावा। सारा वोट मिले। एक बार प्रधानी और जिता दे, बस ओकरे बाद देखा फिर। बस एक मिनट बतला ले, हम दोनों ललुआ कलऊ। ठीक है, बतला ले, बतला ले, बतला ले। सार गा है फांसी। हाँ, एक सारे अब काट ले एकर मुड़ी, काट ले मुड़ी सारे के। इतना पूरा फसाई सारे के, जमीनो जो जो लूटा, हीरो बन जा सारे के, चूतिया बना, भिखमंगा जाए। हाँ, काका। भैया। आप जान ला कि आप प्रचार शुरू, आज से हम ललऊ कलऊ दोनों जने आप आपके सेवा में हाजिर। प्रचार। बहुत सही भैया, बहुत सही, बहुत सही, जान ला। बस जान ला काका, आप प्रचार करा पूरे ग्राम सभा में, हम दोनों जने आपके सपोर्ट में हैं। पूरा फुल सपोर्ट है। और जहाँ ललऊ कलऊ पहुँच गए, उहाँ जान ला पूरा ग्राम सभा पहुँच गया। एका जान ला कि हम प्रधान नहीं, बल्कि ललऊ और कलऊ प्रधान बनी है, एक हाथ कर लिया। बस काका, ये एकदम पक्की बात बतावत ही। बस। अगर इतना आप कह दे ना, तो जान ला आप प्रधान बन गए। जितना विकास दे दी, जितना विकास दी। जितना विकास आए, पहला नंबर तोहार दुइ जने काम होई। हमारे से घर हाँ, बन गया। अरे, डबल। जब ऐसा गुटखा खाए, पैसा नहीं। बोले दिल बीते कलुआ, हमार बियाह ना है बाप, एक और बियाह। अच्छा। हमार दोनों जने के सेटिंग कराई दिया प्रधान हो, एक बार। अच्छा। कुछ बताया जिन, हम ही तो ही दो तीन जने जानी, बाकी कुछ जान ना पावे। ठीक है, यार, बहुत सही चीज बात है। ठीक है, ललऊ कलऊ जीते के बाद हम मददउ कइ देब। सही बतावत हई ललऊ कलऊ भैया। प्रधान बन गया। हाँ। प्रधान बन गए। प्रधान जी, हाथ मिलाओ प्रधान जी। प्रधान जी, आप बन गए, प्रधान आप बन गए। ठीक है भैया, ठीक है। अब हम चलते पूरे गांव प्रचार करे। बिल्कुल भैया, बिल्कुल। हाँ, का नाम बा? हरीलाल काका ना? हरीलाल का प्रधान कैसा हो? हरीलाल प्रधान कैसा हो? हाँ प्रधान जी। भैया तो एक बार होगा का? जय राम भैया, जय राम। जय राम। पहचान ला भैया, हम नई पंचवर्षी में अब की आप लोग के यहाँ प्रधानी में लड़त ही, अब की हमका जितावा, विकास में कोनो चीज कमी न होई दी। आपका तो हम चिन्हते नाही। अरे, अरे। एक बार हमका मौका दे, उसके बाद हम आपको जरूर दिखाएंगे भैया हम क्या चीज है और कैसे हमको भी पहचान लोगे आप। ये अपने ग्राम सभा के हरीलाल प्रधान, नए युवक प्रधान हैं। ऐसे प्रधान बहुत आवत हैं, जे पैसा दे उही वोट दे। का बात करे? हाँ, ऐसा प्रधान बहुत देखे हैं। सही है, बेइज्जती कर दिया। बेइज्जती हो गई तो माँ तोहार। कैसे जुगाड़ करे भैया हम? ललऊ कलऊ जियत है। जिंदा है ना भाई, ललऊ कलऊ काका। तो ये सब ऊपर हम जान ला पूरा प्रधानी खड़ा है। इन्हें देस आज का भाई, एक और से थोड़ी दूसर कौन दे? पूरा गाँव देवा। नो, नो, नो। लउआ? हाँ भैया, ललऊ। ई हरीललवा कुछ पैसा वैसा निकाले ना ऐसे। का बात करता है? हाँ, एकरे खातिर कोनो प्लान करे पड़े हमका तोका। प्लानिंग हो चाहिए कम से कम। चल कौनो आदमी तैयार कर। दूसर प्रधान खड़ा कर दीजिए। दूसर प्रधान खड़ा कर ना, ई सारे पैसा खर्चा न करे, 10, 20, 50 रुपये के बाद का करब हम तै? यह चिहूट हमका तोका बने का करोड़पति। ई सार काम बहुत आपस में बहुत बदनामी। ई सार बर्बाद हो जाए, लेकिन हम तै आगे रही। बन जाई। थोड़ा सारे की कर। चल, कौनो आदमी तैयार करी हम तै। ई सार चूतिया है। चूतिया है। चल, आओ तो बता दे। और भैया, जय राम। जय राम, सीताराम भैया, सीताराम। आओ भैया, का हाल है? ए, कहाँ गया हो? ए, कुर्सी लिया तो। अरे यार, कुर्सी उर्सी छोड़ा यार। भैया बैठा, कुर्सी लावा जल्दी। अरे यार, कुर्सी उर्सी छोड़ा, तू हमार बात सुना। तोका एक हम कमाए का आइडिया देता है। कहता तू एकदम, बैठावा यार, मन शांत करावा यार। पहले तोका प्लानिंग सुनावत। चला भैया, शांत रुका रहा। हाँ, आइडिया, हमार प्लान सुना। प्लानिंग। हाँ, हमरे हियाँ एक ही हरिलाल प्रधानी लड़ाए ही एक मनई। अच्छा। बहुत सार कंजूस, बहुत पैसा पकड़े। बस ओकर जान ला पैसा लेके है, तुहूँ पैसा मिले, हमहूँ पैसा मिले। 50 हजार तोहार फिक्स है। ठीक है, सिर्फ तोका, ठीक है। का करे के है जानता? हाँ, हाँ। प्रधानी लड़ाई का है। का बे कलउवा? प्रधानी लड़ाई का है, आ तोका यही जान ला, पैसा बांटे का है तोका। ठीक है, ठीक है। अच्छा, हम देब। 50 हजार मिल जाता है, हम जो कहा वो करब। हाँ, अइसने मनई चाहिए हमका। हाँ। तोका हम पैसा देब, तू सबके बांटा, 5-5 हजार रुपये से बांट दे। हाँ। ठीक है। हाँ, सबको पैसे सबको बांट दे। हाँ, पक्का ना? हाँ, पक्का। बनता ना? हाँ, हाँ, पक्का। ले भैया। कितना तोका? प्रधानी जीत जाब। हाँ। हाँ, ललाऊ कलाऊ का हाथ पड़ी है। सब बांटा। ठीक है, ठीक भैया, ठीक। इनका बयाना दे, बांटब शुरू कर दिया। कितना दे? दे दे 10-20 हजार, दे दे सारे बांटे। ले, गिन ले जितना बाटे। बयाना है, तोहके दे दी, ले। हाँ भैया, तबे खर्चा करब ना यार। हाँ। दारू सारू पियो। भैया, 20 हजार। अरे यार, और परधानी, काम होए के बाद देब। अच्छा, अच्छा। एक जान ला, जाने ना पावे हरिललवा। ठीक है, ना जान पाई। हाँ, अगर जान गा, घबरा मत। अरे नहीं यार भैया, जा तू एकदम बिंदास जा, केउ नहीं जान पाई, जा। जाई हो? हाँ, हाँ भाई, जा, जा। जा, जा, जा। चला। अब प्रचार करे एकदम अरे, चाप के प्रचार फुल बांटा। चालू अब प्रचार अब। दुइ चार लौंडे और बोलाए ला। ललाऊ कलाऊ जिन भूल्या। नहीं यार भैया, पैसा देता, भूल जाबे यार? हाँ, बतावा यार भैया। का जरूरत रहा, बहुत दो चार दुइ चार मनई का और बोलाए ला। अरे, हम बुलवा लेते पूरा गाँव ना यार भैया, बुलवा लेते हैं। नाम, नाम चेंज कर दे, बांके भैया जिंदाबाद, बांके भैया जिंदाबाद। नाम आज से बांके। ठीक भैया, ठीक। हाँ, हाँ, हाँ। ठीक है, ठीक है। ललाऊ कलाऊ जी का याद रखना। हाँ। ठीक है, जा भैया, जा, जा। कलाऊ, कलाऊ जिंदाबाद। ए भैया, बांके भैया। आज का प्रधान कैसा हो? बांके भैया जैसा हो। आज का प्रधान कैसा हो? बांके भैया जैसा हो। अरे बे, इन्हन तो प्रचार करते हैं। चल, हरिलाल प्रधान को बतावा जाए। हाँ यार, चल, ओका भड़कावा जाए। भड़कावा जाए, चल, चल, भड़काई दी, वहू पैसा खर्च करे सार। बहुत सारे पता पैसा लगाओ। अरे यार काका। हाँ भैया। प्रधान जी, बड़ा गड़बड़ माहौल बन गया है। का बचवा, का भ ललाऊ कलाऊ? यार, अपने ग्राम सभा में एक प्रधान और आ गया। नाही? हाँ, बांके ललवा प्रधानी लड़ता है। के आ बांके ललवा, कहाँ से आई यार? यार, कोनो नया प्रधान है। तो? अरे, वो हर वोट के पीछे 5 हजार रुपये देता है। धकाधक निकलता है, धकाधक निकलता है। पैसा 5 हजार? 5-5 हजार एक वोट पे देता है। चला भाई देखी, उनका बताई, 5 दे, हम 10 देब। चला, पक्का, चला। अगर भैया ऐसन होत होए ना, तो अबकी बार हम जान ला पूरा आपन घर दुआर सब बेच देब। बहुत सब बेच देब, लेकिन अबकी जितबे पर। लेकिन शान न जाए देब। हाँ। आज के नेता कैसा हो? बांके भैया जैसा हो। बांके भैया जिंदाबाद। जिंदाबाद। ध्यान दिहे, प्रधानी लड़ता ही। ठीक है भैया। हाँ। उनका को? हाँ मालिक। लाओ निकाल। कै वोट है भैया आपके घर में? पाँच वोट है भैया। पाँच? भैया, पाँच वोट है। लाओ। दे भैया पैसे गिन के फटाक से। ले भैया। ध्यान दे। भैया, ध्यान दे। हाँ भैया, ध्यान दे। ले ना, रख। और बता भैया, सबका जौन हो, सबका देवा भैया। चली भैया, ध्यान दे भैया। ठीक है भैया, भूले जिन। कैसा हो? आज के नेता कैसा हो? देखा, वह पैसा बांटता ना, हाँ, 5-5 हजार देता है। का भैया, 5-5 हजार बांटता है? दाम। चला, अगर 5 हजार बांटता है, हम 10 हजार देब, पक्का वादा करते हैं, 10 हजार। जान ला, प्रधान वो बन ना पावे, ध्यान दे। प्रधान बन गया तब 10-10 हजार दे। एक वोट में। हाँ, ठीक है भैया। हमारा नेता कैसा हो? हरिलाल काका जैसा हो। आपका प्रचार पूरे गाँव में। भैया, बिल्कुल, बिल्कुल। काका, जीत न पउबा तू। कौनो उम्मीदे ना है। का कहा भैया? हाँ, अब मुश्किल है तोर जीतब का। अरे यार काका, बताओ, पूरा पैसा तो कपड़ा लत्ता में खर्चा कर दिया, चश्मा जूता में खर्चा कर दिया। हाँ भैया, बात तो 10 हजार घड़ी पे गया। 10 हजार घड़ी पे, अब जीत ना पउबा काका। भैया, का करी, शौकियो तो पूरी करे की। अरे यार, बाकी ऐसन ना करब तो दुनिया कैसे जाने कि प्रधानी लड़ता है? अरे, प्रधानी लड़ता है, लेकिन बिना पैसवा कैसे लड़बा? बांके ललवा सार 5-5 हजार, 5-5 हजार रुपये बांटता। 5-5 हजार बांटता है? यार, ओसे कमजोर ना अही, नहीं तो हाथ भला। ए बिटिया, बैग ला, पैसा वाली तो ला। सब नहीं देबे। पहले ले आ, पहले देख, बांके ललवा 5-5 हजार बांटता है ना प्रधानी ला, हमहूँ ओसे कमजोर थोड़ी को अही। बिल्कुल ना। हाँ? नीचे झुकना है। हमार सब बिचाई गया भैया, ओसे पीछे ना हटब। बेच दे, हाँ। बेच दे घर दुआर। बिल्कुल भैया। बेच दे, प्रधानी दे, ऐसे 50 घर खरीद दे। अगर 5-5 हजार बांटत है, तो सबे एक एक मनई के 10-10 हजार बांटे। 10-10 हजार, हाँ, पैसा बांट दे। पैसा पाई गए पे पूरा वोट घूम गए। अरे, पूरा गाँव, पूरा। एक जान ले, हाँ। जीत गया प्रधान। अरे, हम सब ऐसा नहीं। काका जीत गया। पूरा जान ला दस दस हजार बांटे। अब एक बात है, एक एक मनई अगर पाई यही पैसा ना, तो एकदम खुश होइ जाई। गिन लेबे। हाँ, गिन लेबे, लेके भैया गिना कितना है। अरे, गिन लेबे। हाँ, देख ले, देख के दस दस हजार बांटे, ऐसे कम देहा जिन। ना, ना, बहुत। हाँ, जौने जनता खुश होइ, सारा वोट हमरे ऊपर आ गया। गिरा दी। अगर हम जीत गए ललऊ कलऊ, पक्का वादा है, पहले तोहार सब बनाओ। बहुत सही काका, हाँ। हाँ, अब तोहार तो घर अगर बना हो तो हम गिरा के छोड़ब। घर तो नहीं बना। हाँ, ना बना है? ठीक है भैया, ठीक है, हम बनवाए के छोड़ब, चला। चला, हम चलते हैं, प्रचार करते हैं, पूरे ग्राम से हम पैसा बांटे हैं। हाँ, ठीक है, ठीक है, पीछे हटे जी, बच्चों। हाँ, बिल्कुल ना। हाँ। जिताए बिना जाब ना। हाँ, बिल्कुल, रेला रेला बांधे रहा। अरे, एकदम दाद दी नहीं। चल, तू 10 लौंडे भाई साथ लग। बहुत सही भैया, बहुत सही। दे, चल, दारू चखने की व्यवस्था होई गई, चल, सारे एक बोतल ले आ। सारे महीने भर पिए। मस्त, चल, पिए जाए। देखा, और भर नहीं देखा, सारे। का बे कलौआ? हाँ भैया। पैसवा तो चुक गा कुल बे। यार, टेंशन का लेता? क्या बात है? अरे, अबे उ सार प्रधानिया बे, बा प्रधानवा जियत बा। हाँ, ओकर नाम हरी। ओकर घर दुआरवा सब खरीद, बेचवाई दे। ओका सारे भीख मंगवाऊ। माने भीख मंगवाऊ। तोरे दुआरे भीख मांगे। हाँ, ललाऊ, कलाऊ चक्कर में पड़ा है ना। जा भीख मांगे। ललाऊ, कलाऊ दुनिया याद करता है। ओ ससुर। भीख का? अरे, खाबे, पैसा लगा बा। अरे यार, अरे यार। चल बे, चल, पैसे वैसे कुछ ना है, सारे खाऊ जुगाड़ ना है, चल। जावा यार, लालू भैया, यार चढ़ गई बा। खड़ा हो जा, खड़ा हो जा, कलौआ, नाम खराब ना हो, कलौआ ललौआ के। जय हो। हाँ, हरीललवा जान ना पावे, सारे हम तो दारू पिए ना, एक रुपये दे ना हो। ओका पता ही नहीं चले दे। हाँ, चल, चल, उ का सारे याद करे, ललऊ, कलऊ चक्कर फांसी। बैठो यहाँ। राम काका, जय राम। भैया, भैया, और हो ललऊ, कलऊ, का हाल है? आपका बहुत हाल खराब बा। का भा भैया? खत्म हो गया। चुक गा। पैसा चुक गया? पूरा गांव जान ला, पूरा आधा अपने तरफ हो गया। खुश हैं सब हमसे। खुश हैं, बस लेकिन पैसा कम पड़ गया। आधा गांव अपनी कइती आ गया है। एकदम जान ला, हरीलाल काका, हरीलाल काका, पूरे गांव में। होता ही ना, जीरो दे देते हैं। हाँ। ध्यान दे, बिना पावर ऑफ मनी। हाँ। पैसा की जरूरत लेकिन है। कम पड़ गया है। तो अब का हो चाही? 1.5 करोड़ रुपये दे दे तो पूरा गांव अबे और दे। लागत है, हमका घर दुआर सब बेचे के। बेच दा, बेच दा। दे दे कुल। लेकिन नाम ना जाए चाहिए, जान लो। नहीं जाए। नाम ना खराब हो जाए। हाँ। ना होए। हम बेच जाओ। बेच दा, ललौआ, कलौआ बाटे। हम तोहरे दोनों के चक्कर में यही कि हम जीत के छोड़ब अबकी। जीत के छोड़ा, सब, हाँ। बेच दा। देख कलौआ, बता देते हैं, हरीलाल काका प्रधानी हारे ना चाहे। कतई नहीं, जुबान। जुबान ना खराब हो जाए, जुबान। हाँ, उहइ बात भैया, उहइ बात। बाकी खर्चा करन तबे हम जितना कहबा उतना कह दिया, चाहे घर दुआर बिचाई के बेच दा, बेच दा, बेच दा। हाँ। ए बेटी, लाओ तो, कागज लाओ। बेच, बेच। ला, बैग वैग ला, पैसा वैसा सब उठा ला। चलो भैया, ठीक है, कौनो बात ना है, हम जुगाड़ फिर कह देते हैं, लेकिन एका जान ला, नाम गंदा ना हो चाहिए। अरे, एकदम नाम ना गंदा हो। हाँ भैया, लाओ तो। बाबू, इहाँ देख रहे हैं ना, भगवती गार्डन, ललौआ कलौआ चक्कर में जिन बेच डाल। नाही बिटिया, ऐसे तो नाही रहे, कभो दूनों मिला, हमें साथे कभो ऐसे गलत काम नाही करो। नहीं बेवड़ा है, झूलत है। ले पिए। हम पिए ही। नाही, हमका तो नाही जनाता है पिए यहाँ। कलौआ ललौआ ना। एकदम होश में आ। एक दिन ऐसे कहीं इन्हन वही भीख मांगता, अपन सोच विचार के देहा। चला, हम अरे, ये हमार जुबान कतई खराब नहीं। बहरहाल, एक त हम जानत है, ललउआ कलउआ हमरे पीछे पड़ गया है, लेकिन गलत काम न करिहीं। भाई, कबहूँ ऐसे ना करे यहाँ। सपोर्ट, चला, चलते हैं। चलता है? प्रधानी तोही जीत गया अबकी। अच्छा भैया, ठीक है, फिर चला। हरीलाल काका कैसा हो? प्रधान भाई प्रधान जैसा हो। हरीलाल काका जैसा हो। कैसा हो? खेतवा तो सब बा ना, देख ले। पूरे घर जमीन। इहाँ हुआँ देख, ई सार गा, बर्बाद हो गया, ललउआ कलउआ चक्कर। बिहान से हम सब के घर कब्जा मार दे। क्या आलीशान बंगला बना है? एक नंबर। मार बात मानते कलउआ। अब अमीर तो बन गया ये। हाँ, इतना बड़ा घर बनवाए दे है। अब एक काम कर, हम तइ और चली गोवा। हरी मारा, ताला मारा बा, चली। मार सारे के लूट ले, नहीं हरीलालवा घर के। बन गया है, आए बा सारी बढ़िया राजा। आराम से चली रहा तई जाए। गोवा वाला सुख लीन जाए। चला आवा, चली हम तो। मालिक है, कब से मैं पुकार रहा हूँ कि आज 2-3 दिन भूखा मर रहा हूँ, एक टूका रोटी की सवाल है। कि मकान बनवाने से क्या मतलब होता है? कोई है घर में भाई? ओ मालिक। No, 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 no. अरे बाबूजी, एक टूका रोटी दे दो। ए तो हमको लागत हरीललवा है, जौन प्रधानिया लड़त रहा। सारी भिखमंगा हो गई बात। पहले ये लूट लायक भिखमंगा हो गया। का कहे साथ देखे तो? आवा, का कहे? आवा भिखारी बन के आज बता रही। चूतिया बना के फिर। चूतिया बना के फिर भिखारी को। ललउआ कलउआ अहन का ये दू लागत है? जैसे हमका ललउए कलउआ के नहीं लागत है, ये साले हमका लूट के, वाह भाई, इतना टाप टाप पेड़, मकान, अगर प्रधानी न लड़ा होई तो आज हमारी धन न जात। पूरी धन दौलत हम बेच दिया, रुपया पैसा, खेत बाड़ी सब बेच दिया, यही प्रधानी लड़े खातिर। लेकिन इन्हन लियाए लूट के हमका बनाई दिया है। हमका ललउआ। अरे बे कलउआ, तोन्हन दुइनो, अरे ओए, तोन्हन चक्कर में हम भिखारी बन गए। अगर प्रधानी न लड़ा होई, तोन्हन हमका भिखारी ना बने। आज ही हमरे पैसा से मकान बनवाए ले है। हाँ? आज तोन्हन चक्कर में हम भिखारी होई गए, गली गली भीख मांगत ही। पगलाई हैं? आवे तई। के आवे? बाप रे बाप। अरे हम उहे हरीलाल प्रधानी जो लड़त रहे। अरे बाप रे, अब एन्हन त भूल गए धन के आगे। हम भीख मंगा था। दे के 10-20 रुपये भगाएगा। निकाल दे ना 10-20 रुपये। वाह भाई वाह। बाप रे बाप, ये रउआ तो फिर मिलब बकरी हरे अच्छा। ललउआ, कलउआ के चक्कर में हमारे पैसा है, चक्कर में ये पड़ जाए, भीख मांगे। एका जान ला, ललउआ, कलउआ के बहुत जान ला कि बेईमान आदमी।